Ya falukha ami fefu wa'ebua dödö Zo'aya Yesu Keriso, ba fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa Geheha Ni'amoni'ö. Be khöma wa'ahono dödö Tua Yesu, ba wangerönusi daroma limö. Yaduhu. Ama ina ba talifusö, taroma li Lowalangi khöda ba bongi ni'amoni'ö, tehalö moroi ba zura Mikha faza 5, ngawua 1 irugi 4, imane taroma li Lowalangi. Ba ya'ugö Betilekhema Eferata, noa sa abölö ide'ide ndra'ugö, ba wamadoro ya'ugö ba mbanua zalaŵa ba mado Yuda ena'ö. Ba ba khöu sa i'otarai khögu samösa, si möi samatörö iraono Gizera'eli, me föna sa'ae mbörötania, ba götö föna sibai sa'ae. Andrö wa ilulu ira irugi luo no madono zo'ono andrö, ba irugi mangawuli niŵania si tosai andrö, awö ndraono Gizera'eli. Ba da'ö dania so ia, ba ikubaloi dania ira, fa'abölö Yehowa wa'abölönia, ba ba döi Lowalanginia Yehowa, si no ebua sibai. Ba tobali sahono ira, sebua sa dania ia, irugi ba wondrege danö wa'asalaŵania. Ba ya'ia dania wa'atulö, na lasaŵa danöda daŵa Asiria, na möi ba khöda, ba dafitu tabe'e sanimba ya'ira kubalo mbiribiri, ba daŵalu zalaŵa. Irugi da'ö daroma li Lowalangi. Ira ama ira ina ma'owai ita fefu, salam holistik, selamat Natal. Omuso dödöda no tola tarugi Natal, ngaluo ni'amoni'ö, bongi ni'amoni'ö, inötö wanunu fandru. Kadang-kadang na ubayangkan, hewisa me föna na mufalua Natal. So samösa kawan cerita ia, ya'ira da moroi ba danö si efo. Me mau Natal mangawuli ba khöra, ba danö niha. Ba la'oroi'ö, no lafaohe'ö zura khöra. Lö larugi Natal na mangawuli ami dania ba mi'ohe khöda wandru gasi. La'ohe wandru gasi, ha wa'oya ngawua la'ohe moroi si efo. Dan na inötö Natal, fefu wandru ba nomo misa, fandru gasi. La'ohe ba latunu ba gosali, fasui osali, irege hadia zalua ba luo da'ö, no mohaga gosali ba zi bongi. Da'ö wa labe'e töinia ba khöda ba danö niha Natal andre, fanunu fandru. Fa'owuawua dödö. Natal 2022, so perbedaannya Natal me tahun 2020, faoma Natal 2021. Hana, Natal 22, omuso dödöda, no aefa ita moroi ba Covid 19. Pengaruh Covid 19, kita telah terbebas. No itolo ita Lowalangi, no te'efa ita ba da'ö fefu. Hewa'ae ira ama ira ina, masi oya nasa noro dödö, oya gabula dödö. Bahkan oya wamakao salua, bencana alam, gempa bumi. Bahkan masi so göi nasa zi lö omasi na owuawua dödö, börö wa lö aboto ba dödöra. Irege beberapa daerah lö tola lafalua perayaan Natal. Harus möi ira ba mbanua tanö bö'ö. Tetapi semua itu tidak mengurangi sukacita. Hana, karena Natal yang sebenarnya ada di hatiku. Natal itu ada di hati, ba dödö. Ira ama ira ina, tuho ma'ö tema perayaan Natal, si no lahonogöi PGI, faoma KWI, ya'ia da'ö, maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Ba mangawuli ira ba mbanuara, latörö lala bö'ö. Hadia zalua, ba ha khö iŵa'ö da'ö latörö lala bö'ö. Ira ama ira ina, na tabaso ba zura Mataio faza 2, aboto ba dödöda wa so gere moroi ba gatumbukha luo. Orang Majus dari timur. Orang Majus, eluahania da'ö orang ahli, orang bijak, satua-tua, ere. Hadia da'ö no ibokai khöra Lowalangi, no i'ombakha'ö khöra Lowalangi, wa atumbu Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. La'ila ndröfi ba dalu mbanua. Ba möi ira hezo so nituturu ndröfi da'ö, ba irege larugi ba ndraono Gizera'eli, ba lazofuzofu, hezo so razo si tumbu andrö. Hiza hadia zalua irege ofeta ira khö razo. Ba da'ö ta'ila bahwa ya'ira andre, ere moroi ba gatumbukha andre, adalah termasuk orang-orang penting. Na tenga niha si penting ira, lö akan tola bertemu ira, lö tola falukha ira Herode. Da hiza hadia zalua, itema'ö ira Herode, ba ihaogö izofuzofu khöra Herode. Hezo so da'ö. Andrö ira ama ira ina, ikaoni ndra satua-tua, ba la'ila hadia ia zi no isura ba zura Mikha andre, ya'ia wa Ba ya'ugö Betilekhema Eferata, noa sa abölö ide'ide ndra'ugö. Da tacoba tafaigi ba Mataio faza 2, imane ba da'e, "Ba ya'ugö Betilekhema ba danö mado Yuda, ma'ifu tenga fondrege zide'ide ndra'ugö ba zolohe mado Yuda andrö." Hewa'ae sindruhunia no so ba zura khöra, ba zura Perjanjian Lama zi no ifa'ele'ö ira enoni Lowalangi sama'ele'ö. Ba hiza olifu ira. Hiza ibokai Lowalangi ba niha satua-tua. Khöra ere moroi ba gatumbukha, la'ila wa so razo si tumbu. Ere moroi ba gatumbukha ba da'e ta'ila ira ama ira ina wa Lowalangi ibokai, i'ombakha'ö he ba khöra kubalo. Ini mewakili niha si lumana, niha si tosasa ba tanö bö'önia. Dan si manö göi ira ere moroi ba gatumbukha, dan mewakili niha satua-tua. I'ombakha'ö hadia da'ö wa no tumbu razo. No tumbu Yesu Keriso. Hiza, hadia zalua, me möi ira lasofu khö razo, ba ihaogö sibai izofu-zofu khöra razo. Razo Herode. Ba irege iŵa'ö ba gafuriata dania, "Yö ba mi'ae mifaigi. Ba na no misöndra dania mi'ombakha'ö khögu." Ternyata so dödö side'ide, ada maksud lain. So dödö si tobini khö Razo Herode. Hewa'ae ihaogö mbawa wanguma'ö möido mangalulu, ba heza hadia zalua tenga si möi mangalulu. Ni'era-erania ya'ia da'ö möi ya ibunu. Tenga sangalulu si möi mamunu. Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Me no la'ila, me no falukha ira razo andrö, ya'ia Zo'aya Yesu Keriso. Andrö wa iŵa'ö khöra mala'ika Zo'aya ba wangifi, "Mitörö lala bö'ö, hana, börö me tödö Herode, tenga si möi ba wanuno, no si möi ba wamunu." Da'ö wa tema andre dania, iŵa'ö ba da'ö, "Maka pulanglah mereka ke negerinya dengan jalan lain." Memang na tahaogö ta'angerönusi tema Natal andre ira ama ira ina. Ya'odo samösa kadang u'angerönusi. Hadia zalua atau apa dampak daripada wanörö lala bö'ö? Dampak dari jalan lain. Di satu sisi, omuso dödöda ya'ia da'ö, So'aya Yesu Keriso, lö isöndra ia Herode. Selamat. Rencana Lowalangi, karya Lowalangi, ba we'amöi tou ba gulidanö melalui So'aya Yesu Keriso, berhasil. Tetapi ternyata so göi konsekuensi dari jalan lain, lala tanö bö'ö. Lala tanö bö'ö nitörö ere moroi ba gatumbukha. Berakibat ha wa'ato ndraono ba mbanua Betilehema. Tebunu, ibunu Herode. Tragis memang. Kadang-kadang memang dalam mengambil keputusan, ma ba mangai gangetula, kadang-kadang memang ada yang dikorbankan. Tetapi satu hal bahwa karya Lowalangi melalui Yesu Keriso, ba we'amöi tou ba gulidanö, ba wolohe fangorifi atau hal yang lebih besar, tola terwujud. Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Tuhan Yesus Keriso. Memang ini menjadi dilema. Ketika bicara ita nifotöi jalan lain. Haruskah kita menempuh jalan lain? Ena'ö tola tasöndra wa'ahono dödö. Ba we'aso tou ba gulidanö andre secara khusus ba soi da ya'ita soi Indonesia. Jalan lain yang dimaksud, hewisa. Tapi faduhu dödögu bahwa jalan lain yang dimaksud adalah jalan yang bijaksana. Tanpa harus ada yang dikorbankan. Mungkin si manö ita ba wamalua perayaan Natal. Mungkin oya banua Niha Keriso ba ginötö andre. Mangarö-ngarö, omasi mena'i falua Natal, tetapi ternyata lawaknya harus mofanö ba mbanua bö'ö. Ba we'amöi ba wamalua Natal. Ya, tidak masalah. Tidak masalah. Daripada harus ada korban. Biarlah. Heŵa'ae tebai tafalua ira talifusöma si so ba beberapa daerah zi tebai mamalua Natal. Mungkin harus menempuh jalan lain agar bisa merayakan Natal. Ira ama ira ina mangawuli ita ba daroma li Lowalangi. Ternyata fatua lö tumbu Zo'aya Yesu Keriso, no ifa'ele'ö Lowalangi ba zama'ele'ö, salah satunya döi Mikha. Ya'ia da'ö wa ba mbanua Betilehema dania tumbu Razo Sangorifi. Betilehema. Na tahaogö ta'osisi'ö na tabaso, ternyata Betilehema andre, ba da'ö tumbu Razo Dawido. Ba Betilehema ba da'ö tumbu Razo Dawido. Ba ba da'ö tebayoini ia tobali razo. Jadi Betlehem itu kampung para raja. Dan ba da'ö göi tumbu Zo'aya Yesu Keriso ba Mbetilehema Eferata. Menarik na ta'osisi'ö dania miföna, so wehede Yesu wanguma'ö, "Ya'odo roti fangorifi." So hubungannya dengan Betilehema. Hana, Betilehema ba li Heberaio. Yaitu Betlehem. Bet, bait, eluahania rumah. Lehem, eluahania roti. Rumah roti. Jadi ternyata, So'aya Yesu Keriso tumbu ia ba Betilehema, ba nomo roti, rumah roti. Rumah roti adalah ba wolohe fangorifi ba niha ba gulidanö. Ba wolohe ö fangorifi, hadia da'ö? Roti. Da'ö wöi dania to Yesu. Ya'odo roti fangorifi. Natal ba ginötö andre ira ama ira ina, mengingatkan ya'ita wa So'aya ya'ita Yesu Keriso, no möi ia tou ba gulidanö ba wolohe fangorifi ba niha. Jadi, da'ö zi sangat penting adalah kehidupan. Fangorifi. Yesu i'ohe wangorifi. Tenga ha fangorifi ba mbanua furi. Fangorifi göi ba ginötö andre. Ba we'aso tou ba gulidanö andre. Hanya na tabaso dania ba zura Luka, si siŵa da'ö nöto da Yesu, wa ya'ia solohe turia fa'omuso dödö ba zi lumana. Solohe turia fa'omuso dödö ba zi tosasa. Sangeheta niha ba gurunga. Samokai hörö zau'a. Da'ö Zo'aya Yesu Keriso. Jadi, tenga ha fa'auri dania ni'angeraigö, tapi fa'auri tou ba gulidanö andre. Hidup di dunia ini, hewisa ena'ö alua wa'atulö, hewisa ena'ö alua wa'omuso dödö. Da'ö nidönadöna ndraono Gizera'eli ba zura andre. Hewisa ena'ö te'efa'ö ira moroi ba zangosawuyu ya'ira. Da'ö iwa'ö khöra Lowalangi. Moroi ba mbanua Mbetilekhema dania. Banua side'ide, ba da'ö dania tefatumbu'ö. Da'ö dandra. Da'ö mo'ono nono andrö. Di wangawua si dua. Andrö wa ilulu ira, irugi luo, no madono zo'ono andrö. Famakao fanandraigö zalua ba nono Gizera'eli. Iwa'ö khöra Lowalangi, so dania dandra. Te'efa'ö ami ba da'ö fefu dania, ya'ia na no mo'ono zadono andrö. Hadia da'ö? Ya'ia nitörö tödöda bongi andre. Peristiwa Natal. No mo'ono zadono andrö. No tumbu Zo'aya Yesu Keriso andrö. No tobali ia niha. Si mane ya'ita, da'ö duria somuso dödö. Da'ö Natal. Hana wa simbol Natal pohon cemara andre? Ini adalah simbol kehidupan. Simbol kehidupan ira ama ira ina. Ba daerah Eropa. Bawa si felendrua andre inötö dania wa oya salju aekhu tou. Tapi pohon cemara termasuk eu si lö mate. Ya tetap hidup. Walaupun begitu kerasnya cobaan kehidupan, walaupun oya sibai ke salju, ya saljunya ada oya sibai ke. Ayo tak? Tapi dia tetap hidup. Si manö zui Natal disimbolkan dengan lilin. Hadia da'ö? Ba fe'amöi Yesu Keriso tou ba gulidanö. Ba wolohe haga, ba wohagaini sogömi-gömi. Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Na ba ginötö andre, ba wa'ogömi-gömi dödö so ndra'ugö. Omusoi'ö dödöu, hana, no tohare haga. Sohagaini ya'ugö, sangorifi ya'ugö. Ifarou ita iada'e ba wanema'ö haga andre. Bokai dödöu no so ndra'o. Si möi mondrara tödö. He ya'ugö sabu tödö. He ya'ugö side'ide tödö. He ya'ugö sangaröngarö. Omusoi'ö dödöu, hana. No tohare zame'e khöu fa'omuso dödö. No tohare zangorifi ya'ugö. No tohare zolohe fangorifi. Si otarai mbanua Mbetilekhema. Si oroi rumah roti. Omo roti. Möi ia ba wolohe roti fangorifi. Ba niha fefu. Ya itolo ita Lowalangi. Mangandrö ita. Saohagölö daroma limö Tua Yesu. Botokhi ba dödöma ena'ö idugu aro wamatima khöu. Wa ya'ugö no möi ba gulidanö. Ba wolohe khöma fangorifi. Ba döimö Yesu no mangandrö ndra'aga. Ya'aduhu. Ira ama ira ina. Salam holistik. Selamat Natal, ya'ahowu wanunu fandru, ya mutolo ita Lowalangi, ya'aduhu.